Epwe eto ei fansoun sipwe kechiw, nge esap kechiwen ach metek, weires, riaffou, ika fen mano. Nge sipwe ne kechiw pokiten sia nonnom nepoun ach Samon Jises Kraist, nge a ureni kich ekkei tittin poraus: Welcome, my good and faithful servant. Non Revelation chapter 21, verse 4, e ura, He, ach Samon, He will wipe every tear from their eyes, and there will be no more death, or sorrow, or crying, or pain. All these things are gone forever. Encouraging, eh? Wesewesen encouraging, those words. Iei popun a men auchea ach sipwe komochunnukuno non ach nukunuk non ach Samon Jises Kraist. Met i a fori won ewe irapenges, chan ewe mi pupuno, a nimetikichino seni ach tipis, a uwekichu seni rochopwak, uwakichinong non an ei famini an saram. Iei popun a men auchea ach sipwe repent from our sins and believe, continue to believe non ewe porausen manau, the gospel of Jesus Christ. Nupwen Kraist Jises epwe ureni kich ekkei kapas, Welcome, my good and faithful servant. Pay attention ngeni ena kapas servant. Pwe ese era, Welcome, my good and faithful Pirostan, ika Katonik, ika iten om ena church, whatever iten om na nenien chufengen. Ese ura ena nge era, Welcome, my good and faithful servant. What is servant? What does servant mean? Servant, emon aramas mi aucheani me apwonueta an noun master kapas, mi obedience ngeni an master kapas. Iwe iei popun a men auchea ach sipwe nonnom non an Kot kapas ekkanneani, pun me ikanaia sia sinei met Kot mi pwapwaiti, met Kot mi oput, met Kot mi mochen sipwe fori, iwe sia achocho ngeni ne fori ren emwenien me pochokunen ewe Ngun mi Fel mi nonnom rech. Iei popun ewer, sipwe rongorong sokkun poraus mi onuokus, sokkun poraus mi tongeni uweto ach riaffou ren met mi fis ikenai, nge chechemeni pwe chon komochunnukuno non ach Samon Jises Kraist, sipwe tou seni ei fonufan, nge ach Samon epwe komochuno kich, iwe a ureni kich ekkana tittin poraus, Welcome, my good and faithful servant. Iwe according ngeni Revelation chapter 21, verse 4, i epwe wipe away every tear from our eyes. Iwe a welcome-ini kichinong non an ei kingdom epwe nonnom tori feinfeino chok. May this word bless you and encourage you. Non iten ach Samon Jises. Amen.